Or ne, Kirimishi ngi za hemen ke ya we ku gbang gbang na. Or ne, mo nyen je nyen nyôr. Ne di ye. Or ne, Osaze ngu za hemen ke ya se, ka mba Osaze ka gbidye kon ha bagu. Pepe zan zan tugh, or ne. Hii nan ve gba mi yem wa jira ga, mo understand ga. Or ne, mbu gist again for we. U need u nengen jili geni i yer ha bagu, i yer five star. Or ne, u nyôr e jira, ka lager u wa. Ka lager. Or ne, beer ka ki kpa ya, de de za yô, beer ka ki kpa ya. Okay now, ne so nyôr. Shagba nyôr ya. Shagba nyôr ya, ka i kwa. Zamber. Nyôr ya na ore na. Zamber we. Nyôr tsa we nyi u va nyôr nyen je zan zan, m wa shima zan zan, m kaven ga. Nyen je va nyôr je u wa shima zan zan, shima nyi? Va ma kwagh ga, ke kwagh na. Ka mo ya mo kene gbenda yemen zende hen. U tuhwa mo, ôron mo mu yemen sha u ga. Ke kwagh nam, due a wan ve hure yô am. Alu ka ma mo ki te kwase da bende. Se hii Kirimishi ha we ku gbang gbang. Eren zwa mo ma mo ki nahan. Zamber we, i za mo yogo.